Ma Dêrsim derîme, Dêrsim de ewro çarê gulana, 1937 de tertele, waxtê terteleyo. 1937 de çarê gulane de meclis de qerar gurto, waxti devam ediyor. Qirimê Dêrsim o zaman bî. Ma na tertelê Dêrsim ser qisey kime. Lê ma de meymanê ma estê, wa ma Xeyzan Canpolat Tekin, Bonê Kulturê Dêrsimî Almanya de bînî. Meymanê ma o bînî kî şerefê belediya Ovacık, Mustafa Sarıgül, birayê ma estê lê ma de. Xeyr ama. Xeyr mendî be. Namê mi Xeyzan a. Ez Almanya der ne, Almanya de weşîya xo ranen. Uza komela ma esta, Bonê Kulturê Dêrsim. Uza îtîqatê xo ser, zonê xo ser, kulturê xo ser gureme. Nika di heşt ra amune, mi va şêrîne werî tenê onca welatê xo ra bifetelîne bêrîne. Zaf mi kero. Başkan, to nas bikeme, herkes to nas keme, ama nê ke nas nêkeno to nas bikeme. Ma bi xo xêr îyo ke ma sekenî nanenge. Ewro Dêrsimî ra tertelê Dêrsimî ser amay ma, Dêrsimî îta de anma kerdî. Ez serêdarê Pulurî yo, Mustafa Sarıgül. Ewro meymanê Alî Avalî. Tabii ki şey, na partê ame tewe. Sonra şî Halborî, Halborî ra şî, bravo. Von roza terteliya ewro. 1936. Sarê Dêrsim ma de tertelo, ma de tene qesey bike. Ya raşta ewro Sarıgül a no, tertelê Dêrsim, qirkerdena Dêrsim ewro arde ra xo vîr, mileto ke hîris û hot, hîris û heşt de ama kiştene, ewro yê yad kerd, yê arde ra xo vîr. Vano wertê Gulnur de vê, yanî na kergana zerrê ma de, kulo zerrê ma de, însan yanî xo vîra nêkeno, gerek xo vîra kî mekero, na ra tepek cênzê ma xo vîra mekerê, na ra tepek nîya biyarî ra xo vîr na seydonê na Dêrsim. 1936 meclis, mecliste vakıf biliyorsunuz. Tabi orada rapor yazdı, Fevzi Çakmak, Karabekir Akbaba, Şükrü Kaya, İçişleri Bakanı, yone kî rapor de vato her yerde. 1933 de gerek Dêrsim, Dêrsim de o zaman vato rapor do, vato ke devlet zaf kuvvetli niya, girmek meselesi, 106 karar verdi Dêrsim de. Tabi, zaf millet qir kerdi. Zaf cay 106, 108 de sürgün kerdi, çenek berdi. 106, 108 de darde kerdi, cay mezela biliniyor. Ancak aşîra Koçu, uşağı Koçu, hazar û new sey û ses de yılına geçtiğini darde kerdi, Elazığ'da Şarkı İstiklal Mahkemesi de. Peki ancak cay mezela dünük biliniyor, o zaman hetê Çemişgezek, Xozat de aşîra Koçu. O waxti Yavuz Vatan, hazar û new sey û ses kes na welatê Dêrsim yok ve welatine tabi tene zerrek tene kemenî aşîrî koşuna da Koçu, aşîra Koçu. Eki gerek bir zan. Başkan ne vana çi tabi roza terteliya, ma ra qesey ke, sarê Dêrsimî, bure ne veri beno. Aciyanê o zam nîyano. Telefonî nê. Semeno nîya. Ne vana çi? Heta nika tabi Dêrsimî de serba jan beyrak har guru ard were ama ancay miletê ma zaf, canê xo ra zaf kut dûrî. Nika Pilimurî de, Nazmîye de, Pulur de teye keşken ama na ma mekî rixi kes engî keş nêkeno. Ya. Zira kutî dûr, ewro 85 serra ra ver na rozu de meclisê hukûmet de fermanê Dêrsim mor kerd. A rozu ra tepîya cenî, camêrd, domayn, xortî kul qi jumlan ra vekerdî, dûr kul şiştî îta de. Ewro saet 11 de Gola Çetu de mîyaj sikitî, duye kerdî serba seydanê ma. E, nika ma sata bînî îta Halborî ra amayn. Îza de en zêde 300, 400 tey mordem tek ju dona de tek sıra ardê, lê jübün be tifanga çişt bî. Îca ra nika amayîn saat 6 de îta de, Meydanê Seyîd Rizayî de na anma devam kena. Tabî na rozi ders serva sarê Dêrsimî rê kergan a, giran a. Mordem naya xo vîr ra nêkeno. A rozi, a zaman de hukmat de her kes estbî. Naningi kam ke esto wertê siyaset de, wertê meclis de, a rozi her kes her go jü per ra, her go jü partî ra mebusî estbî. Ma rê vanê ke xo vîr ra kirê. Mordem be yanî hata xo bêro rî, hata xo vaziro, ma hata nika 38 de sima rê, tertele de sima rê neler neler ke. Xeletîye kerdo. Yanî ma ev kirê nêvanê, vanê xo vîr ra kirê. Çayê xo vîr ra kirê? Çika ke ma qeşkîm, yi roj daha yenê vîr. Çika o soykırım bî aslında ama işte teye teye vanê katliam, teye teye vanê di hîrê donî sefer bî. Halbuki Dêrsim de îzara ravey çend donî o sirê Osmanlî de ta rapor gurtî pê, amayî şî. Ama na peyên de miletî ra ravêr tifanc top kerdî. İşte vat îta de sima rê mektebu virazêm, raun virazêm, olaxu virazêm. Be destê miletê Dersimî ya day viraştene. Başkan çîyê vazî, 1936 de tifangî siley kerd top, Nazmîye de kerd top, Abdullah Alpdoğan evo ame, porê aşîr kerd top, leze leze aşîr ra tifangî siley kerd top yanî. Ya. Yanî letê kesî tifangî çinê bî, na hetê Dersim de, hetê cêrin, hetê cêrin mektebî bî wextê Osmanlî de, vêvik bî, yanî kes îsyan nêkerd yanî, îsyan çin o. Çiyo îsyan, îsyan çin o, tabî te hatî, hatî ra vanê işte îzade jü savaş est bî, hem vanê çiyo yanî çinê bî. Ama Kirmancî, dert Kirmancî bî. Kirmancî ser işte îyî ki Kirmancan ra qarilê benê, îyî ki îtîqatê ma ra, îmanê ma ra qarilê benê, zêdirî îyî mordem mîyan ra gurtî rusna îta. İşte îyî ama îta de neler neler heqaret ke miletê ma rê, cankanê ma rê, xortanê ma rê, be domanan nê. Mordem ne çitu xo vîr ra kiro, zobî yanî çe xo vîr ra kîm. Eke xo vîr ra mekîm se beno ki? Ma be çi ra emin kenê? Zê yîno ma mordem hên be cana erzê ma der. Zê yîno hên zerrê cankan ra be sungana bebegu sanki vezên. Ma zê xu sanê, çay xo vîr ra kîm. Halbuki ma xo vîr ra kîm, o sıro vîjdanê ma ra gonî sora, çay xo vîr ra kîm. Doğru vana. Doğru vana. Tabî Hesen Efendi başkayê vana, dewa Dersim zaf girana. Kerbela, dewa Kerbela ra ver yena o îmam vano. Zulüm kerd, qir, kiştî vano, cenî camordî porê masumî, domanê masumê pak qir kerd vano. Na zulüm o vano, mesela, bunî pîrê ma hîn vano, doğru ya. İşte bira kena ma. Hepiniz sağ olasın, Heq razî bo. Mikrofonu tutar mısın başkanım? Hoş geldin. Hepiniz sağ olasın, Heq razî bo. Hunermendê ma Husnî bira, to seveta Tertele sana, jük, ma jük kilama. Ez van, seveta Tertele hatta o sara anasa, söylediğin ama Ahmet Şerif'i, Boyra Mekanı. Ay, van, o bira kira, ama ma bira nêsa, ma her zaman kerdan zerê ma de ber bena. Hatta naydin vaj ke hona hona devam kena. Hona hona devam kena. Çutur ma veya şu o zaman? Yema her zaman katliam o, katliam o spo, yani asimilasyonla, zan, dil, itikat, adet, töre, gelenek, înî değiş kenî, maye, cenyo, gencu değiş kenî. Doğru vana. Mekırmo, mekırmo. Doğru vana, doğru vana. Fakat ma veya nêsa. Halen devam kena. Onda ke devam kena, daha zerê ma de bena işte. Peki, ona hadi, bir vazî, kamcî bana, Allah'ım. Derdê Dersim zaf î. Ya, peki, peki, mutlaka. Cem peki. Nena zaman keştene men bexto aşî. Samanı kozanı bir bextiye mege. Kozatî pêde sina. Zor yanı de tayne. Zor bray ve dostay bray sarışte. Weş va bê, bira Husnî, hunermendê ma Husnî bira, Husnî bira dest bi weşîya rameno. Heq razî bo. Vay, von tabî na hetê Pilemurîye de tayê de sürgün kerdî, Pilemurîye de, na hetê Pirdosur de, Tasnîye ra, Mazra ra, Zonakî Dew ra, Aşîra Arayüz ra, Lolu ra, Tasnîye de Vasê Mahmud, Dilazî, Lazozî, Boğazcı bir xelesîya o zaman. Bêrê Pilemurîye de sol tenî piro qir kerdî. Zonakî tabî her ca qir kerdî, derê la işte, hetê Ovacî de, Nazmîya de, hetê Heyderû de, hetê Awasû de, Kalû de, Alîşer, Zarîfe, Sana, Zonakî, Pîlê Dêrsimî, tayê de dardê kerd, sürgün kerdî. Çê sima ra von ke kam sürgün kerd? Dewa sima ra, mordimanê sima ra? Ez nîya vajîne, ravê hetê Pilemorîye rê tabî zaf milet sürgün kerdo, ame qirkerdene. Hata dewa ma ra, Mazra ra, Tasnîye ra, ewk ra, Saldag ra xeylê milet berdo binê Pilemorîye de qir kerdo. Tabî onca hetê Vazixê de, hetê merkezê de, Quzudere de daha jêde milet amo kiştene. Ama hetê ma de tabî ki amo kiştene. Çê ma ra, ma ra, Xezku vanê pêra ma ra, hetê pîyê mi rusno Balıkesir, rusno Xerb, ya. Hetê ma mi kî rusno Çanakkale. Pîyê mi o waxt, vana, çar serî bîyo eke rusno. Ma mi, vana, çinê bîya. Ma mi uza ama rîyê dîna. Çanakkale de ama rîyê dîna. Eke waxto ke êndî ef vejîyo, vato hanê besikon, ef vejîyo. Ya. Vato, hanî, besekenî kamo ke wazeno şêro welat xo. O waxt peyser cêre ra ame, onca dewno yanî, ame dewno yanî. Von, qesey nêkerdêne, çi zor bîye bîyo, ta zaf nêzano to. Yanî, çi hesirên bîye? Tabî hesirên zaf onda, mesela cao ke berdo de dewu, tayîne zu qe nêzono. Tamam, hetê ma mi ra, yanî kalikê mi camordî tenê zu zono to. Hesenê Sadiq Welî vatêne kalikê mi ra. Vatêne, het, yanî pîyê ma, pîyê pîyê mi Ferhat Qemeralîyê Kalî yo. Ferhat Qemer Alîyê Kalî. Ya, vanê. Arêzan. Arêzinî. Yanî camordî tenê zu zono, ama hernotu domono qe zu nêzono. Tabî zaf çetinîye onta yanî, hetê zon ra, hetê kultur ra kî, hetê îtîqat ra kî zaf çetinîye onta yanî. Yanî ca ca bervê tabî, ca ca, yanî nêzon dek se bikerê, biray bira ra dûr eşto, birawo ju do ju suke, birawo bînî do suka bîn, yanî vato jubîn mevêne ke nîya ke asîmle kerme yanî. Qirkerdene besê nîya, vato, tenna qirkerme, hetê zon ra asîmle kerme, hetê îtîqat ra asîmle kerme. Yanî rind asîmle bî hên birusnime, eke rusneme kî. O sebet ra zafê ten her jû ca ro rusno. Ta bira jû rusno Çanakkale, jû rusno ma Aydin, jû rusno naza, jû rusno azna. Zafê tenî kî tabî uza şî Heqîya xo, nîyamê. Mesela bira ma mino pîl uza şîyo Heqîya xo, uza dardo we. Ca nika mezelo, zanê, ca yanî şîyo Heqîya xo. Kalikê mi yînû, ma yînû zon tenî, kalikê mi ve ju torno ra şîv pey, yanî na serrûnê peyno şîv mezele zîyaret kerdî. Yînû zon tenî kotî yê, mezela o ca o kotî yo, yê ke ame yînû ca o roto ame. Ha, ca o ke dewlet do ceyno kerdo, yînû tayîne roto ame, tayîne kî ca verdo ame, vato, yanî lingê ro xo rê şêrme welat xo, şêrme dewunê xo yanî. Şêrme ortê qomê xo. Yanî dewa ma ra, ez hên vajîne ke herhalde di-hîrê çêyî mendî ama ez nika nêzono name dînû çik o. Tabî pîlûnê ma zon tenî, yînû qesey kerdinî. Ama nika name yanî rind nêzono ama mendê ta. Mesela pîyera ma ra mendê, nîyamê, şîye Aydin, het Aydin. Uza mendê, nîyamê, çê Hemed Dönüm vatenî dînû ra. Yê uza mendê, nîyamê. Na hetê Pirdê Sorî aşkere kerdî ke 1938 tenê anca dewr o. Ta o zaman sürgün kerdî, ta kî 38 sürgün kerdî. Sürgünler Isparta kerdî, başka ca kerdî, ta uza mendî ama. Tabî mendî, ya. Her işî uza mendî. Yanî pîyê ma ra ju çê mendo yanî. Doğru. Ya. Başkan, tabî na tertelê Dêrsimî ser ma qesey kerdî, 1937 amî, na koyê Sud hetê Demenû, hetê Heyderû, na Kalû, Keçelû, yê Awasu, yê Laxyaro, millet üzere kam ke hoysa o ver rê pir kir kerd ama 38 de ayrı, 38 de, 1937, dest dî, çere, gaxan de meclis cêno, karar cêno, vano ke 1938 de damê Dêrsimî ro. Bütçe cira nişkenê, her çîyo belî yo, her çîyo belî yo. Vanê jûyê asma verêne de, yanî bir Haziran de, damê Dêrsimî ro 30 Ağustos. Hatan 30 Ağustos na hareket var, yanî na sefer biqedîyo vano. 38 ora sel o, yanî kam ke kut ra ver, nê ke o waxt hetê devlet de bîyê, milisîn bîyê, dergî verên pir mülk kişî yanî. Ayıp vazme. Tabi o zaman vato işte îtîqat ardo, değiş kerdo, Sunî ulema ardo, vato sima Kirmanc nîyê, Kurd nîyê, Zazayê, ardo kitab verdi da, kerde bila. Yanî aşîr verdî pê, domananê babo, aşîr de girenê gure de heto. Yanî bêbextînek ma de bîya yanî. Ayıp vazme. Çok olsun başkanım. Sata bîne heval kilamî de vat. Kilama sağ ol. Dilo vat ma hurdmeno, işte sitê, emine li to, yanî birayê jumnanê, ya, birayê jumnanê, taya taya xwu mîyan de jumnû qan kerdo, taya taya muzeyir kutê ma ben, hokmat qan kerdê. İşte mordem serê biraya xwu bîle birno hokmat rê verdo. Zê vatene tu îyî ke lê hokmat te, îyî ke verêne înan de îran nay çîşte, çe çike. Mordem ke bê soy sopê xo rê xaynî kerde, hokmat mordemê henên xo rê emin cêno caro. Ney xaynî keno? Kar gurê xo ke tey qeyda, î erzano kinar, çî seno, halê ano ser de. Îsenî hokmat xo ra 500 serr o. Ya. Anca zê vatena tu, işte taynanî vato sima Zaza ye, taynanî vato sima Kirdaşçî işte, îtîqatê sima başko, sima Kirmanc î. Tayê vato sima Tirkmen î. Heya, hên neler neler vato. Say ki zaf Kirmancu nas kenê de, nafayî Zazayî mande. Hele sima nas kirê va Zaza birê. Yeter ki nas kirê ci rê vato taynanê, planê ma yê, verenanê ma yê. Ama tabî ma mîyan de her daîm bebextî estbî. Eke mebînê no neler çî amêne ma ser zaro. Zobî çî do nîyanê esto. 37 de seydê ma be îşte domanê xo, havalê xo ke berdî, Xarpet de antî darî, îza ra tepîya vat ke her çî rê yo. Meclîs de gaxan de, pê gaxan de meclîs de ke toplantî bîyo, îza de Îsmet Înenî vato ke na mesela Dêrsim êndîya na kergana Dêrsim ma bîyan na vecî qeydî. Hona 37 de. Îza ra tepîya, îza ra tepîya jû do bîn îşte Celal Bayar yeno ser, yî cênê görev ra. Îşte hama nîsan hona nîyama, o siro top benê varê ke cenî, camêrd, doman, çi esto kulî qir kenê. O siro î kes kod bile çin o ke nîno ver tufang banco. Yanî kuy her ke cinî, îşte domanî, xortî, çaye vato ke îşte na, sike ma xo rê vayîm zerrê ma de kergana, yî zerrê dewlet de ma zê kergane zanê. Çike no îtîqatê ma, no, na qomê Dêrsim hên jumlan de emin ê ki yanî, xeleşî ki hên jumlan de rind ê ki nî ki îşte nî emperyalîst vay ma, na Amerîka biro, na Rûsya biro. Îngiltere biro. Îngiltere biro. Be destê înan a na hukmatê ma, Tirkîya ma zêdirî be destê înan a yönetmiş bena, ay ra yê ma no îtîqatê ma înan ê ters o. Ay ra her zad ma rê dismenê. Her zad ma rê dismenê. Yanî tek Kirmancîya ma rê nê, tek Kirdaşçîya ma rê nê. Îşte hatî ra vanê komunîst ê, hatî ra vanê qizilbaş ê, hatî ra vanê Kurd ê. Neler neler nanê ma ra. Her go jûyî ser, ya îşte esker rusnenê ma ser, neler neler dirbetanê ma ser. Ama îşte êndîya gereko na ser verdî mabên na. Gereko êndîya ma na mesele de yî nîya vato, yî bîn nîya vato, o zêde amo ma dime, o na ma dime nîyamo, êndîya nîno bêrcîm kinar. Ma êndîya jûyîm. Tayê de ma belkî qan kerdê zamanda ama êndîya yîno dime mekuyîm. Gereka jû bîme. Jû bîm. Jû bîme, wayîr vejîme. Wayîr vejîm. Zaf çîyî nêwazêm. Namê nî welatê ma bîyo, nêbîyo namê xo Dêrsim o. Îşte 37, 38 de name kerdo Tuncelî. Namê duyanê ma hona pî kalçê ma be tirkîya name nêzanê. Ez belediye başkanî yo, teye duyum be tirkîya ke vatê jî nêzon. Yek kotî be canê xo ya zon. Be canê xo ya zon yanî. Ay ra, îşte namê duyanê ma bidirê, namê welatê ma peyser bidirê, raverdê ma înancê xo, îtîqatê xo, janê xo, bê vatena xo qeşkirîm, bê vatena xo domananê xo musnîrîm, mektebu yakirîm. Ma zaf çî nêwazêm ke na vatanê yê ma kulî nana. Ya, cemxanê ma statüyê xo çin o, ana dilî de eğitim çin o. Yanî, vanîme de mi helalleşme, rızalaşma vanîme. Kamcî din, kamcî îtîqat, kamcî çî beno bo, kamcî kitab beno bo, gerek herkes, yaşam hakkı herkes var. Rızaleten gerek bo. Herkes xo vereto. Kamcî din beno bo ya tam. Heqa ma kî esta. Ma çike ma zey yîno nîyim. Mesela ma vîr nêno cayê de roşîm ya qeşkîm. No çaye sono namaz keno, o çaye sono roci cêno pê. Ke ma vîr nêno. Çike sata bînî ma qeşke, ezanê îsa de wanînê. Ma rê qid yanî derdî nîyo. Kam ke serba ezanê, îtîqatê xo, înancê xo esto, yî rê hata peynî hurmeta ma esta yî rê. Ha, yanî ma vîr nêno, seytanîya ke yena yîno vîr, qi ma vîr nêna. Çike ma bîm nêbîm, ma de hukmat çinî bîyo ke, dewlet çinî bîyo ke, ma be xo, xo bi xo ma. Ma şever Qadî Osmanlı nêşime, cemat ra, pîr ra, rıspî ra, anaw ra, rayber ra, murşîd ra, cem cemat de mesele hal kerda. Tabî ma xo bi xo, xo ardîm weri, mesele xo ardê weri, kam ke jû zêde, jû vîçe ama pîlê xo, rayberê xo, kewreyê xo, gos no ser, mabên de îşte can çik eşte mabên, meselî kul hên hal kerdê. Ma hukmat dewlet nêzanto ke hata nika, çî hukmat nêzanto, çî de kotî yînî bizanî. Mesela ma ra ke keş ma rê nêvato ke serê na herdê nî milet bicîrê bîyarê, naza de îşte milet top kerê be golgana, be tifangana serê îza bicirê, Erzingan bicirê, Erzurum bicirê, mala çiyo henen ke ma vîr nîyamo ke. Doğru. Çike ma xo de rind îm. Ma kêşîreyî nêvanê berê kirmanc birê, berê zey îtîqatê ma, sima emin kirê zey bînû nîyê. Mesela, î fetêne vanê, taya vanê ke îşte ma şîm Avrupa, îza ke musluman. Î bîn yenê îta vanê, ma yînû kem Xirîstîyan. Çi ma çiyo henên çîno, ma kêşîreyî mesela, nêvanê nika roze Îmamî yeno, roze Xizir yeno. Zerre çeyî de bile nêvame ke, yanî, hîro roze Xizir bî ze. Hit mit bî ze nêvame yanî. Kam ceno nêceno, roze Îmamî kenîno. Von no hetê kulure de, Ovacığa de, kam îzdo de en zêde millet ame kiştene. Kam ileri gelen o kam. Nika seke normal emin de, eke harîtaro ke seke nî Abasu çimî, sinirê Vacuxî de. Yanî Seyîd Riza, yanî nî Abasu zêdirî qir bî. Laçin o, Abasu, zêdirî Bahtiyar o. Abasu, Keçilu, Keçilu. Tabî, Heyderanu, Demananu, Abasu en zêdirî emin kerd. Ama naningî Gola Vacuxî, î ezmetê ke Gola Vacuxî yînî mîyandê en zêde îşte Beytan na. Ma Beytu van, kole de Kewan. Yîna na zêde çîşte. Mesela, sata bînî şara kilama Sanayî vatî. Mesela, yê Sanayî en leyê de xortu do emin est bîyomuş. O gaz derî pîrka min o. Namo çik bîyo? Seyîd Xan Axa vanê. Seyîd Xan Axa. Seyîd Xan vanê. Lacê birazeya Hesenî Sirçî vanê. Îşte Hesenî Sirçî pîrka min o. Yî rê vato, yî do, yî ma rê bîyarê, Sanayî Axa ke çîşt o xo rê terso cenz bîyo, destê îşte rê bîyo, terso amo de, îşte esker rusno bidirê, yî bidirê, ha bidirê, ha bidirê, o yî birazeya xo da tutu bidiro, nêdo, Emin kerdo, îxbar kerdo, hudmene berde emin de çîşte, Zeranîg de. Zeranîg de. Hukmat Zeranîg de bî. O zaman ya, hukmat merkez Zeranîg de bî. Zeranîg de. Nika vanê Yeşilyazı yanî. Tabî, îza de çîşte. Mesela, ma ra, ezbeta ma ra tek îyî hudmena. Yenê mi bî, pîrka mi vatêne, îşte pîyê tu kuca mi de bî, ona ser, ona qundar de bî. Qalçê tu nîya linc, peç, meç, kul sikitî, vat merdo êndî, ama o ca verda mi birayê xu kaske, oy kut bî, mi o kaske berzer dardê, îşte cor de kaske ra esker cayêna ama nîyama îza ke dîyamêne ma kul çîşt, nê ên ver ra şî, îşte di-hîrê aslî qalçê tu ên ortê çamur û mamur de ên verda, hên artele eşçe xo. Yanî hên emrê ma estbî. Kurmana wa, mana çi, mana çi? Tabî verinde zamena îtîqat bî, îtîqat o, bî şîyêne zîyaro, mordemên bîye. Yanî gane zerre dew de veya de aşîrî dêne pêro, cînî ekşîn çi, aşîrî çi, ci rê adawa sû kerdî. Yanî amene we. Yanî o het îtîqat ra aslında o hên bîyo. Çimkî îtîqatê ma de heneno. Îtîqatê ma de kî cayê hermetê cao de berz o yanî. Cao de rind o. Îtîqatê ma de kî îşte însan ke eke jû ke xeta kerda, cem cemaat de bava amenî, pîr amenî, cemaat kerdêne. Xeta kam çitur bîya û ke telafî kerdêne, yanî o ke jûna rizalixên guretêne û hên qedîyêne, zeke sata bîne bira, ama çeyre hukmat ke nîyozono yanî miletê ma her çîyê xo wertê xo de hal kerdo yanî, ya. Yanî hermetek eke, xora kulturê ma de o esto, kulturê ma de eke hermeteke şîye jû çê, jû çê ra çîyêke waşt, mesela vajime zimiston zaf çetin vîyerdo ra, xelef o qedîyo zerrê axure de. Nûn o qedîyo, ya ard o qedîyo, ke o qedîyo. Yanî o çê de ke xora ke senîk bîyo, yanî vatêne, yanî na hermet ama gina çê ma ro. Çitur ma na emedîme? Ya kî eke jû ke jû de heredan bîyo ya de ok bîyo, a hermete jû ke eke xora, eke çê da ra ya lazo merdo ya mêrdo merdo, vatêne a sarişa wa, ama gina çê ma ro, çitur ma da rê ewk mekerme ya. Yanî çîyo nenên zaf bîyo, o ke hetê kultur la hetê îtîqat ra bîyo. A kirmancîya virêne ez van nika qe kî îşte çin a. Ez a, yanî a boa a kirmancîye nika qe Dersim ra nîna. Dersim ra nîna. Ez na çon sor o van, ez rew rew yen Dersim. Sifte ke ez amune Dersim, mi hên zonitêne. Zona mi vatên belka ez onca a boa virenu cên yanî. Çitur ke virende miletê ma jûvîn de raşt, haştî bîya, yanî jûvîn de hurmet kerdo, cîranên bîya, jû ke vêsan bîyo, jû ke ewk bîyo. Yanî keş dey sero ewk nêkerda ya. Ci rê yardim kerdo, vato guneka xirav o, yanî ewk çîyone. Ama ez amune îta, wera tipa rew rew amune, şîne. Nîyadan ke raşta, yanî hetê îtîqat ra hindî zaf kêmîye esta, hem asîmleme bîyo. Hem hetê zon ra zaf asîmleme bîyo. Yanî hemî kî hetê kultur ra zaf, yanî zaf çî vurîyo endî, çin o yanî, ez a ewke nêcên yanî. Yen, oncak yen, oncak van yanî, hetê min jû îta o, oncak besenêken ta terk kerdin şêrin. Rew rew yen. Roya mi îta ro yanî. Domonena mi îta ra. Ma uza komela sima esta Almanya de, sima se kenê yanî? Zan, îtîqat, ma, Ma, ya, se bikenê? Ma, komela ma 2001 de ma nîyo ro. Ma hetê îtîqat, hetê zon, hetê kultur ra gureme uza Almanya de. Ma virende ravê, yanî rozê Xizir de ma Kirmanckî ra cem girêda, a serra ke ma ravê girêda, hîç dormî de ke çinê bî, ama milet zaf bî sa. Milet hengê bî sa, yanî milet zaf tenu va ke ma şîme domonunê ho, ya kî ma şîme cêncêna ho, dewunê ma de çutir ke cem girêdenê, vengê Heq denê, yanî ma wo îta dî, ma wo îta guret. Milet zaf bîyêne sa. Hetê zon ra kî ma qurs dîyêne komela ma de. Hetê kultur ra kî ma, hanî Dersim de rozinê muhîm kamcî rozê? Mesela rozê Îmamo, rozê Xizir, Hotmal, Hotmalik, tertele, tertele mesela ame ra o vîr, gaxan, gaxanik beno, ondan sonra roza ke Seyîd Riza ve alvozunê ho ra bîyê dar 15ê asma peyene, asma payîza peyene de. Ame ra xo vîr, yanî çîyo nênen keme. Qursu zon dame, mesela ewk de, Hotmal de, Hotmalik ma nara di-hîrê serr ravê ma onca tevera, eve yanî çutir ke virende miletê ma kerdo, mesela şîyê, cem, pekî cemu berdo, nîyaz berdo, loqme berdo uza, kerdo vila, uza awe kerda domonu ro, kerdo çîyene. Yanî ma kî tenê dey ra nêjdî uza Almanya de keme, nîya ca ceme, venga qomê xo dame, yeme têlewe, nîyaz loqmunê xo anê, o kenê, xo rê qesey keme, çutir bîyo, virendo se kerdo, çutir bîyo. Dawul zurna ame, milet çutir ke mesela veyvu de çutir ke dawul zurna, meyman ke ame verva ci sona, meyman ana, yanî çîyo henen. Hen Hotmal de ma kerd. Ema çîyo nênen ser o gureme. Evet, başkan. Başkan, tabî, niye na Dersim, mesele Dersim zaf bî, tabî, eke bî Alman de, bir besenî, cay besenî, maden aramîş kenî, zerrûr aramîş kenî, o Munzur, o Munzurî zaten tecrube uğraşmış, yanî, mesele zaf bî. Mesele zaf bî. Ulu sol turist îşte qetlîam ama ora ne ki asîmîlasyon sipe var. Zan ra, îtîqat ra, adet ra, tore ra, cenir, camur, ma nêno değiş, eke değiş kerd, o toplum, o milet qedîno. Çunkî lozine de adir vêseno, ti ser de çin ama, ti lozine de dûr mindena, tento nêdana. Yanî adet torê ma, zanê ma, îtîqatê ma, ocaxê ma, bawayî ta to derdê de çawo. Pî kalkale dû wexto verên de cem cemat kerdinê, venga heq denê, rozê Xizir de nika domanê dûnî uşte ra, çêne dûnî uşte ra, raye değişik yanî. Sema o değişik, cenaze namazî yo değişik, o cem cemat yo değişik. Aya bunu ne mana çi peki yanî? Mesele Dersim zaf î. Nika tabî, zê vatena tu derdê îsan giran ê. Nika ma î ki ma nîya, zewaya ma nî serran dîm, î domanê ma ya, î domanê ke meyo rêştê, ma înan o bi pîkalçê xu mîyan de mandîme. Nika ma hona pîkalçê xo ra pîr rayberî, raye, jan, îman îtîqat dîyo ma. Ma vîr do, ama domanê ma qi nêzanê. Ez hên zan kon ki anca, yanî zan kon ama tersa mi nî hênî ya. Ma endîya peyîn îm. Ma ra tepîya qi ni jan mano, no îman îtîqat mano. Çiki pîrka mi 106 serrî bîye merde. 3-4 serrî ra raver. Mi pîrka xo rê vatêne ke pîrçî vatêne, raver yî tersêne, 38 ma rê qeş nêkerdêne. Ama nika endîya bîyî kokim, nêjdî zaman mesela xo vîr ra kerdinî. Mi nas nêkerdinî, yanî vencê mi ra mi nas kerdinî, ama domanîya xo amî rê ver. Niştîne ro mi rê domanîya xo vatê ma nîya kerdinî, hên kerdî îşte yî 38 îza ra tepîya qeşî kerdinî mi rê. Nika mi vatêne, pîrçî, tu ki yeno ki tu vîr nîya domanîya to de ki meyît, meyît çitu dardinî we ki yeno tu vîr? Mi vatinî yeno mi vîr, mi vat çitu dardinê we? Bê janê mo. Ni tirkçî, ni Quranî, keş nêzantinê. Bê janê ma. Nika ki îsan nazaro ki se ke Quranî bîle se serr wa kuta mabênê ma. Îza ra vîr zêdî, belkî na hat dest bî ama vazuxî de bîle keş raye çin na, taba çin o, keş teber nêzanto bîle. Xosur çi eskerî ya, çi taba, her kes orte vazuxî de hên mandinê. Nika na rê tepîya no jan daha ki nêmano yanî. Yanî derd gulê ma girs ê, zêdê hukmat hete ra, ma xo bi xo hete ra. Yî ke nika wa ma sata bîne vat îşte îza Almanya de tenê kar gurî kenê, yî ma ra zaf rind ê. Ê jî şîyo teber şîyo Ewropa, miletê îzay serba janê xo, serba îtîqatê xo, îmanê xo daha ferr o. Ma de taba nêmando. Ma xo xo de endîya yo asuya senika îşte 40-50 serro îta de hên yayîn ya savaş esto. Nika oy reya îşte teya cenzê ma îşte raa kotî ro sonê, yî bîn cayê de bîn no sonê, keş ra tersê xo nêmando, pîr rayber nêzanê, pîr kalçî nêzanê, pîlê xo, qizê xo nêzanê. Yanî teya teya ma qarilî bînî, ma vatînî na hizmetçînî, na îşletçînî kotî ya ama qahîşteyse pîr rayberê xo ra ma tersênê, qayê ke ama ver de veştîne ra, hurêndîya xo denê ci. Nika ay nêmanda. Şukir. Başka nika îstatîstîk kerdo, vanê Dersim de, yanî welatê Gola Dersim de hîrê tenî mirenê, zukek beno. Nufus nêbeno. Çênê ma, gencê ma, ya tabî her kes muazim ama leto zêde 35, 38 de zewicînê, 40, 40 de jumîna birnê ra. Ya çîyo nêkî asto. Gerek ma nî biyarîme werte. Yanî mesela na hotê serrî hukî şîyêne, întîhar yanî. He. Yanî sosyologî, bavayî, pîrî, aneyî, polîtîkacî, sîyasetçî, çira na gencê ma hukî şîyêne? Dîre ser na ravir, ana jo kafa de, yanî zê zaf, yanî noz, yanî se beno halê ma ya tam. Halê na gencanê ma, na çêlekanê ma se beno ya tam. Ne ma dest... Tenê zewicînê, at das me jumîna birnê ra. Vişnê. Ey domanê dû se beno, ne var çî? Qesî yavaş yavaş to ke, nika a da yara da girsa, îyê ki zê ma yanî verênî de tenê zorî nêdîya, nika ki tenê zorî amê ser, bê ci bas nêkenê, xo îşte nîya roa kotî ro sonê, ya nîya canê xo danê, a da kotî ya, îşte ma îşte belediye başkanî, zê ma emînî estê, pîlê ma estê, îyê ki ver de sonê yê estê. Ma zêde nînan de, nînû her daîm top kîm, tey zêde zêde qeş kîm. No cem cemaatê xo daha zêde biyarîm were. Îs biverîm nî domananê. Domananê xo rê îs biverîm ke doman bizewicê, wayîrê domanu birê. Nika zê vatena to ankete her ca de esta. En vîçê nufûsa cencî nika Dersim de. Belkî nîya 20 serr ra tepîya cenc nêmanê êndî. Çuki nêzewicînê, çuki emîne tenê kafa ma gurna. Îşte se kenê ki durumê hukmat ki rind nîyo, naza de doman ki, domanu ki biyarê vêsan manê. Bizewicî kar gurî çin o, ban çin o. Îşte nîya tenê ki no nî ki dey ma ser ra serê, deye ki tenê hukmat ki rind bêro, belkî nî domanê ma hes kenê xo rê zewicînê, benê wayîrê domanu, ma yê denê tenê benî zêde hên. Gerek her kes ke karê bikero, jû mêsû weyî kero, jû mîwe weyî kero, jû fasulya biramo. Yanî aslında eke bûrî karî ki asto tayîn. Serba karê ma tenê tembel îm, qe zey gencê ma bîyê, zey bînû nî. Ma vayîm 3 saet bigurîm, aylık bidirê ma. Hên serba karî ki kar şina se ki Amed la, îza hatê Botana çima karker yenê îta, 100 paonta gurnê, yê ma 300 ya nêgurnê. Ya, înşaat de gurnê, yêne sene şanên kenê, gurnê. Pî û kalikanê ma verende bez ramitene, zengin ramitene, domano hên kene o yê. Heya, ma yeno ka, nika ma cew werdêne, fide bostan nêkinê. Korek ramitêne, gilgil ramitêne. Heya, heya, heya. Kes nika êgaw nêrameno. Nêrameno. Ma be desta bostan kintinê, pî kalçê ma daha hêga kintinê be destan. Ya. Ma nika domanê ma be destu nêtirê, vana so xo rê tenê domates top ki bîya, yino nîyenê bîle. Hem tu tembelê xo rê. Heq razî bo başkan. Wa tine vana çi, na sarê Halê ma se beno, tabî na tertele bamo ama sarê Dêrsim çi wazeno? Yanî vano namê Dêrsim peyser biro, yüzleşme vanê, çi vanê yanî? Ne vanê çi, Dêrsim se vano? Talebo çik yanî tam? Sarê Dêrsim, qomê Dêrsim yanî. Yanî qomê Dêrsim talebê xo çiko, ravê wertê xo de gereke bingîye bibo, haştîye bibo. Ravê zerrî çiho de gereke sifte bikerê. Ya, însan gereke ravê verê çêverê ho pak kero, vera tepîya verê çêverê ser pak kero. Ravê zonê ho rê wayîr vejî. Ravê îtîqatê ho rê wayîr vejî. Ravê kulturê ho rê wayîr vejî. Bêrê têlewe. Ya. Vera tepîya tevera çîyê biwazê. Ravê eve ho bike, wera tepîya teverek poştîye biwazê. Teverek jûyo ke to rê neqîye kerda, dustê dey de vinde. Sarê Dêrsim, yanî ma sarê Dêrsim sarê teverî estme, sarê teverî vera mireme, dûmrê her çî keme, çîyê ke ame sare dûmser ma dûmî vera erna ma vozeme, ma some ver, ma ver de some. Ama eke ame xo rê, eke ame xo rê hîç veng-vazê ho nêvejîno, bêveng vindenê. Ti ke bêveng vineta sarê tever ano dano to? To nêdano. Ya? Gereke ti eve ho ravê, urze ra pay, eve ho biwazê, sarê teverî to do yanî. Wa von sêyanê ho rê, yetimanê ho rê, çênekanê ho rê, neyê ke wanenê gereke dest vejnenê yîno. Yanî. Cûnê, ronê jûmîn de dawa bime von yanî. Wayîr vejîme qomê ho rê, ya, tabî, dara ho rê, ya, tabî, ho rê, tabî. Dewa ho rê. Ya. Jû bîme, ne var? Yanî ez nêvan sarê teverî wayîr mevejî, vejî, ama ravê sarê ho rê wayîr vejî ya. Ravê welatê to de kêmîye zaf a, welatê to de cênz yanî bêkar ê, bêîs ê, yanî ravê bêrê îta kar gur ronê. Ama hetê bîn de kî zeke biraysa da bîne va, yanî domanê Dêrsimî tenê, ez vajîne ke tenê tembel ê yanî. Cenîyê Dêrsimî tenê bîyê tembel. Ay, raşt a. Ma ke bîyê tembel, Domanê, raşt a, domanê veyvî benê tembel. Benê, ya, raşt a. Ona cinîyanê Dêrsim de kar gurî zêde o. Ay, zêde o. Camêrdana hewl ê. Ya, hewl ê ama. Nanin hewl ê. Ma usina zerrê şeyî, aqil, zerrê aqil, bamdin. Ama nika, mesela ez yenî ta vînen, cênc zaf, yanî naza nîseno ro, azanê fekê çem de nîseno ro, yanî kar gur nêkenê, zek biraysa da bîne va, sarê teverî yeno îta kar keno, na de înşaatî de gureno, lokanta de gureno, kot çi kar ke bî kenê, îtîraz nêkenê. Ez, yomîya o se kağıt, yanî di se kağıt, yanî nêzon, çi beno bibo. Vanê gure nayîso, ma tol mebîme, ama domanê sarê Dêrsim hên nêvanê, domanê sarê Dêrsim vanê, oy ma oy senî ko seveta, oy xonde perey ra ez nêguren vanê. Zerrê şey de ma o pêra, tayê ke hên kenê. Qesê o yê pêrin vaze, programa qede wa. Ez qesê o yê pêrin van, sarê Dêrsim van, bêrê ra xo, ravê xo rê wayîr vejî, zonê xo rê wayîr vejî, qatê xo rê wayîr vejî, qomê xo rê wayîr vejî. Sîyasetê kam çitur beno bibo. Eke name ke Dêrsim bî, gerek sîyasetê xo tera verdî. Bêrê dormê xonsa de ronîsê, jû bîme xo rê, welatê xo rê, domonê xo rê wayîr vejîme. Heq razî bo. Başkan, von, sarê Dêrsim çi wazeno? Tertele bî, hîç toplum ser ver ra. Nika talebê Dêrsim çik o? Mesela serba belediya, yê komele, bî müye, ne var çi? Çi wazenê? Yanî serba tertelî de zaf çî nêwazeno sarê Dêrsim. Îşte jana, namê Dêrsim. Dêrsim ma peyser bidirê. Namê jaranê ma, duanê ma, nameyê înanî verûnû peyser bidirê. Raverdê ma xo bi xo janê xo hem bimusnîm domananê xo, hem qeşkîm, hem mektebû yakîrîm. Arşîv ravê. Yanî zê verenê ma xo rê, xo bi xo raverdê ma xo mîyan de bixelîşîm. Çî do bînî, ma kirmancîm, îman, îtîqatê ma, kulturê ma, serba janê ma, ma rê endî heqaret mekirê. Endî sew sodir ma rê ezîyet mekirê, ma vazirê ke ma xeletîyayîm. Bê jan de ma mano xeletîyayê sa, îşte mordem ke xeletîya yeno keno raşt. Xeletîya xo keno raşt ama nî dê dê eke kutî teng, vanê ta nêbeno, ma xeletîyayîm ama neler neler îsano ma ser de. Serba îşte kirmancî ama ma rê heqaret mekirê. Îta de hukmat miletî rê çi danê sa, beledîyanê bînanê çiqa yardim kenê sa, raverdê ma rey hente yardim bibiro. Îşte barajê orta memleket, razê, tabî, barajê memleket razê, zerre, maden ra dûr findirê, jar dîyaranê ma ra dûr findirê. Na ninge, seke na ninge îta de eke maden vezenê sa, eke siyanür çimê yî zehru ma rê ke anê sa, eke barajî virezenê sa, no zê qerqeleyê, zê terteleyê Dêrsimî verenî yo. Mordem ke xeletîyo, ba na rê têpe çî nîyanê mekirê. Serê na hêrd ma rê bes o. Binê hêrd findirê tornê ma, belkî ci rê lazim beno sa tornanê ma rê bimano. Wes war be, Heq razî bo başkan. Bername ma binge bî, ewre sarê Dêrsim zano, wazeno, nêke aşîra Koço, 37 de dardê bîyê, cayê mezelan dîno wazeno. Kotî qir kerdê, çênê ma surgîn kerdê, domanê ma surgîn kerdê, arşivû rakerê. Vame helalleşme vame ya tam, ayê kî vajî, jû bername bîn de bêrme telewe, weşîye de bimanê, haştîye de bimanê. Nîyê ke diaspora de ma seyr kenê, pêrune selam rusnime. Heq barek razî bo. Qeter qeter len-